الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Къуръан чухь Дала йоах, Даьла элча вувцача метташка: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Элча венав шун Даьлагара, йоах. Шуга Даьлагара элча венав. Шох волаш, шоана юкъера волаш, шоана юкъера дикагӀчарех волаш. Шо динах ца кхетаре, дина балхах шо юхадовларе, Дала яхар оаш дӀа ца эцаре хала а долаш, из шоана юкъе чакхдаккха гӀерташ. حريص عليكم, шо чӀоагӀа сутара волаш, шо вӀаший барт доаладе а, шоана юкъе цхьоагӀо е а, шун кӀимдалийта а, шоана маьрша ле а, шо даькъалде а. بالمؤمنين رءوف رحيم, къаьстта бусалба нахаца чӀоагӀа къахетаме а волаш вола пайхамар венав шуга, йоах Дала. Цу аятагахь Дала белгалду пайхамар чӀоагӀа къахетаме волаш вола пайхамарашта юкъера пайхамар хинна хилар. Даьла элча къахетаме волаш вола пайхамар хинна хилар. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Укх аятагахь къаьстта бусалба нахаца къахетаме ва хьо ма йоахарий? Укх аятагахь йоах Дала: «Дерригача Ӏаламах къахетаман вайтав аз хьо, я РасулаллахӀ». Ӏалам аьлча АллахӀ мел воацар да. Адамашта а, жинашта а, бусалба наха а, кераста наха а тӀехь кхы меттале, мунафикъ наха а тӀехь кхы меттале, Ӏеса хӀамаш леладеш наха а тӀехь кхы меттале, оакхарашта, хьайбашта тӀехь кхы меттале, АллахӀа са чу а делла хӀама мел кхеллача хӀамах къахетаман вайтав хьо, я РасулаллахӀ, йоах Дала. Амма бакъда мунафикъ нах, дина гоама долаш бола нах, даим из пайхамар бехве гӀерташ хиннаб. Цу пайхамара цхьа нух тӀакхосса гӀерташ. 1400 шера бусалба нах пайхамар дукха везаргахь совбувлаш мара бац. МоллагӀа цхьа Ӏеса саг хьалаьцача, Даьла элча дукха везаш хул цунах дувце а. «لا إله إلا الله محمد رسول الله» яха саг хьалаьцача, Даьла элчан духьа ков дӀалургдар хийла саго, боккъонца Дала деза моттиг эттача. ХӀара сага дегашка иштта къахетам чулатт, из цхьацца болча кераста наха новкъа да, цхьацца болча мунафикъ наха новкъа да. Цу балхах цхьа зулам деш, цхьа пайхамар бехве гӀерташ, цхьа харц кино даьккха из хьекхад. ДӀа цхьа Америке цхьа нах пайхамар хьа а хьокхаш, цхьа геттара нах боабеш хиннав, кхалнах боабеш хиннаб, бераш доадеш хиннад, къиза хиннав, шоай Ӏаьдалах зуламхо хиннав из, яхаш оагӀув хьокха гӀерташ, Америке хьа а даьккха, цу интернета чу а кхесса, дӀа 11 сентябрь хьахьекхад из. Цул тӀехьагӀа бусалба наьха мехкашка цхьа кӀезига бусалба наха халахетта хьа а гӀайтта, цар йолча посольстваш, хӀамаш кӀеззига дӀа-хьа латар-тохар хиннад, цу хьадаь оагӀонашта юкъера оагӀув я из. Амма бакъда цар леладер а, цар леладер а, дӀа лоамагӀа, дий хьона, мӀараш хьекхар мара дац, лоам бохабе гӀерташ. Цо а цунна хӀама дергдац. ХӀана аьлча Даьла элча малав царна шоашта хов из, яхачо, дунен хов, Дала Къуръан чу хьавийцав, уммато хьавийцав, Даьла элчан леладаь хӀама миссел дӀаяздаь уммата довзаш цхьаккха моттиг яц. Цудухьа цох йоах Дала Къуръан чухь: Дала умматах къахетаман вайтав хьо. Нахаца чӀоагӀа къахетаме вар пайхамар. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: «فبما رحمة من الله لنت لهم». АллахӀа хьайга баьча къахетамах цу наха чӀоагӀа, Дала хьайга баьча къахетамах цу нахаца чӀоагӀа кӀаьда хилар хьо, йоах Дала. Къахетаме хилар хьо, велавенна хилар хьо, сабар деш хилар хьо. Сабар деш хилар хьо. Хьо шога хинна валаре, хьо къиза хинна валаре, хьо къахетаме хинна вецаре, хьона гонахьара дӀабаьнна хургбар уж. Иман дилла хургдацар цу наха. Дала хьона баь къахетам ба хьона из, йоах Дала. Хьо къахетаме хилар хьо, Даьла элча. КӀаьда хилар хьо, безаме хилар хьо. Наха къинтӀера вувлачарех вар хьо. Бусалба наьха пайхамар из ва. Цу бусалба наьха пайхамара тара хила, йоах Дала бусалба нахага. فلكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Из Даьла элча боккха хьокхам ба шоана, дика хьокхам ба шоана, Даьлах теша а тешаш, ялсмаленга са а тувсаш, Даьла хьехаш латташ вола Даьла лай вий, цунна Даьла элча хьокхам ба шоана. Аз шо тара хилалаш цунна тӀаккха, йоах Дала. Цудухьа ислам яхаш хӀама ва вайна хьахьекхаш дола хӀама, бусалба нахага Дала яхаш дола хӀама, пайхамаро хьахьекха долаш дола хӀама, эггара хьалха бусалба наха чӀоагӀо йолаш, لا إله إلا الله яхаш, наха зулам ца деш, кераста наха тӀехьа кхы меттале. ХӀана аьлча кераста вар аьнна саг гуш хиннавац пайхамар. Мадинате пайхамар хьавена йолча заман чухь кӀал жугтий баьхаб: «ХӀа, вӀаший тӀом бергбац вай, шоай дин леладе шо даха. Ну, бусалба наха зулам ма леладе. Ну, иман дилла дикагӀа да шоана дино, ер йоах шоана», яхаш, уж боабаь царна зулам даь дац. Цар тийшаболх ба а баь, моастагӀашта а этта, тӀехьашкара тӀом бе тӀабаьхкача мара, тӀаккха мара царна тӀом бе духьалваьнна вац пайхамар. Иштта яь чӀоагӀа лораеш хиннай пайхамаро. Макке кхы дин лела ца дайташ моттиг йолаш хана, ТӀоиф яхача метте ваха а ваха: «Даьла, Даьла цаӀ ве везар оаш, пайхамар бакъве везар оаш. Со Дала вайтав шуга. ТӀадахача жӀаргаш Дала яхар дий, вӀаший дукха деза хӀамаш мел лечкъий. Цо яхар хиннар фу хиннад? Цу заман чухь лаьтта долаш дола хӀама ма хиннадий? Низ болаш волчо низ боацачунгара хьайоахаш, аьттув болчо аьттув боацаш ва уж, новкъа шоай базара болхаш бола нах, маӀа нах боабий, кхалнах чубигий лай вича чуоттабеш. Ма леладе из хӀама, яхад цо. Хьо санна Дала хьакхелла саг ва из. ДӀахьех цунна хоза никъ, хьатӀавех из бусалба дина тӀа. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي, йоах Дала. Бусалба дин низагӀа нахага иман диллийташ дац. Дала нийса никъ белгалбаьб, наха харц никъ белгалбаьб. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ше раьза волчо иман дуллалда, ше раьза воацачо иман ма дуллалда. Иштта да шоана бусалба дина оагӀув, йоах Дала. Из оагӀув хьекхаш хиннай пайхамаро. Амма бакъда пайхамара: «Оаш иман ца дуле а, нахага зулам ца дайташ кӀезига лор мукъа ве со», аьннад цо. Цига эгӀабаь нахи, Ӏовдала нахи бераш тӀа а хийца, кхердой дитта, тугаш дитта, футтар ваь, вийла а бийла, аракхесса, духхьал цунца хьабаьхка новкъостий хьалха лелхаш, корта бохабаь, церг йохаяь, цӀий Ӏоухаш, кугаш дохадаь воагӀаш. Веза-воккха хинна вола Даьла, Ӏазап ма лелахь царна, ца ховш леладеш дола хӀамаш да хьона из царна, Веза Даьла, гешт делахь царна, яхаш дуӀа деш венав из. Иштта кӀаьда хиннав, кхалнах цо боабаь бац. МоастагӀа тӀом бе тӀабаьхка болаш бола наха юкъера кхалсаг ма елаш, бер ма делаш, воккха саг ма велаш, хьайба ма делаш яхаш къамаьл деш хиннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар иштта къахетаме хиннав. Ший нахаца къахетаме хинна хилара хьадисагахь йоах: أن أعرابيا جاء يطلب منه شيئا. АӀраби яхар дӀа лоамашка, юрташка баьда цхьа шийла Ӏарбий. Шийла Ӏарбий, цхьа оамала гӀоажа хиннаб уж. Иман дилла саг ва из, вена а вена: «Я РасулаллахӀ, дӀа хьаяьккха гӀанимат, наха хӀама екъаш воаллаш паччахь ма хиннавий пайхамар кхы а, бусалба наьха хьалха лелаеш вола имам ва из. Я РасулаллахӀ, сона хӀама я, сона хӀама я», елар цунна пайхамаро. Цига аьлар цо, йоах: ولا أجملت. Дика хӀама ма динзар Ӏа, нийса меланзар Ӏа, кӀезига мелар Ӏа, ца йоагӀаш ма дар Ӏа, даьра оза-беза ма баьб Ӏа. ЧӀоагӀа эгӀазбахар, йоах, цига баьгӀа бусалба нах цо из аьлар. ХьагӀайттар уж, йоах, из човхаве, соцаве аьнна. Пайхамаро Ӏоховша аьлар царга, йоах: «Бита из». Цул тӀехьа пайхамар цӀагӀа чувахар, халахетта хиннад из пайхамара. ТӀехьа чувахар из цӀаькхалзах. «Я РасулаллахӀ, дика хӀама децарий аз хьона даьр?» аьлар пайхамаро. «Дика хӀама даьдар Ӏа сона, Даьла элча», аьлар цо тӀаккха. «Дала дикача хӀамаца бекхам болба хьона, сихвенна аьннадар аз. ДӀаараваьнна цу наха юкъе царга дӀааргдарий Ӏа из?» аьлар пайхамаро. Халахетад царна из. ДӀа хьо наькъа воагӀаш, хьо бӀаргавайначул тӀехьа хьох цар дегабуам бергбоацаш, аргда ше. Из Ӏийса дӀаараваха: «Дика хӀама даьд аз хьона, даьдац аз?» «Дала дика хӀама дар Ӏа сона, Даьла элча, нийсхо яр Ӏа, Дала диканца бекхам болба хьона», аьлар цо. Нах хьапаргӀатбаьлар тӀаккха. Цига аьлар пайхамаро: «Со е са умматах бола цхьацца нах хьанна тара ба хой шоана?» аьлар пайхамаро. Даь цхьа инкал хул. Из инкал мукъа иккхе, къахке йотт. Из лаца гӀерташ а, из човхае гӀерташ а, эгӀазбахе нах юкъе лелха, аре ара яй дӀайоал из тӀаккха. Амма бакъда дӀа ший да кхайка-кхайка, цар никъ маьрша баьча ший даьна юхе йоагӀа из. Со Ӏу ва, са умматах болаш бола нах яйдалийла инкалаш, царна юкъе чу ма вутта», аьлар пайхамаро. «Айса тоавергва аз, айса хьатӀавоалавергва аз ер. Тхьовра оаш човхаваь валаре, ватта хургвар ер. ХӀанз хьатӀавена дӀаэттар ер шоана дина воша хинна». ХӀана иштта нахаца царна пайхамар къахетаме хинна хилар, пайхамар кӀаьда хинна хилар, из белгало я. ШоллагӀа пайхамар умматаца къахетаме хинна хилара оагӀонашта юкъера оагӀув я, пайхамаро йоах, Веза Даьла, йоах: أيما رجل سببته أو لعنته فاجعل له ذلك زكاة ورحمة وصلاة وطهورا وقربة. Веза Даьла, эгӀазваха, ца ховш, цхьан сага аз наӀалт кхайкадой, цхьан сага аз сардам боаккхе, вай наьха Ӏадатах ма дий: «Хьай наьна вал хьо, хьо ваннис хьа нана», Ӏарбаша: ثكلتك أمك, хьо ваннис хьа нана, ай Дала кулг докъадолда, лаьттад из дешаш зӀамига. ТӀаккха дуӀа лай, сардам лай доацаш оалаш хиннад уж. ТӀаккха пайхамара сесагаш тӀехьара цхьа сесаг да яа хӀама оттаеш йолаш: «Ай Дала кулг докъадолда хьа», аьннад цига пайхамаро. Кхера Ӏокхессад цо из оркхуан яш, пайхамара жоп луш ма дий. Велавеннав Даьла элча, кхера еза цунна: «Со АллахӀагара дийха ва хьона, Везан Даьла, моллагӀа волча цхьан сага аз сардам бу наькъа тӀа гуча хӀама оале, цунна къахетам болаш а, цунна моаршал деш а, из даржашка лакхвоаккхаш делахь аз. Дала кулг тоадолда хьа яха маӀан хул хьона цунна тӀаккха. Дала хьа лазар дӀадоаккхаш хул хьона цунна». АллахӀагара из дийха хиннав из. МоллагӀа са умматах волча цхьан сага аз сардам боаккхе, Везан Даьла, цунна маьл дахийталахь аз, цунна къахетам дахийталахь аз, цунна дуӀа дахийталахь аз, аьнна, иштта нахаца къахетаме хиннав из. ومن رحمته صلى الله عليه وسلم العامة رحمته للمنافقين بالأمان من القتل والسب. Нахаца цун къахетаме хинна хилар да, дашик хьааьнна доллашехь, хьажал, хьанехк десаг, хьанехк десаг, хьанехк десаг, мунафикъ нах ба хьона, йоах цунга Дала, 30 саг. Хьо Ӏехавеш, хьона хьалхашка Ӏохувшаш хьесталуш, дӀакъайлабаьлча нах боабеш, иштта лел хьона уж. لا إله إلا الله цар хьа мел оалаш хана, дунен чу маьрша ба шоана уж, шун дина вежарий ба шоана уж, йоах пайхамаро. Къайленаш АллахӀага, цига Дала ший бекхам бергба. Дунен чу хьо Даьла лаьжий бусалба нах ба уж. Бусалба сага доагӀаш дола гаргало йоагӀа цунна, бусалба сага хьакъ доагӀа цунна. Вай дина вежарий ба уж. Иштта къахетаме хиннав из царца. ومن رحمته صلى الله عليه وسلم رحمته للكفار برفع العذاب. Кераста нахаца из къахетаме хинна хилар да, Веза-Воккха хинна вола Даьла, Ӏарафате дуӀа даьд пайхамаро. Ӏадика ювцаш да хьажал оал цох. Ӏарафате сужуде лаьтта цу дийнахьа миссел АллахӀага дукха вилха вац из. Веза-Воккха хинна вола Даьла, са уммат, пайхамаро са уммат аьлар, адамаш, жинаш чудоагӀача, бусалба вар, кераста вар чувоагӀача, дика вар, во вар чувоагӀача. ХӀана? Шин даькъе декъаденна да пайхамара уммат. أمة الدعوة وأمة الإجابة оал цох. Пайхамара Даьла дина тӀабехаш дола уммат. Деррига адам, жин тӀа ма дийхадий цо. А жоп денна уммат. Къематдийнахьа хьаст тӀа боагӀа бараш а, ялсмала гӀоргбараш а, жоп деннараш мара кхы бац, لا إله إلا الله аьннараш ба. Но дунен чу цун мел долаш дола уммат бусалба вар, кераста вар да. Веза-Воккха хинна вола Даьла, цу кераста наха иман ца диллара дунен чу Ӏазап ма дайталахь царна, йоах цо. Дунен чу Ӏазап ма дайталахь царна. Хьалха даха умматаш Ӏа дайташ тайпара, хӀана аьлча Дала ха оттаеш хиннай уммата. Е ха чакхъяьлча хьа уммато иман ца дуле, сигаленашка хьалъяхьа чутохаргья аз хьа лаьтта, шоай шахьар. Аз удайтаргда царна, цхьан дийнахьа уж боабеш. Аз лаьттага чубохьийтаргба уж, аз сибаташ хувцаргда цар. Нухь-пайхамара дуӀа даь хиннад: اللهم لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Веза Даьла, лаьттан букъ тӀа кераста саг цӀа ма виталахь. Лаьттан букъ тӀа кераста саг цӀа ма виталахь. ХӀана аьлча Ӏа цӀа а вите, Ӏа вер кераста хургва, хьога кхайкаш саг хургвац. Ну, 950 шера дина тӀабийха хиннаб цо, цкъа бакъдар аьлча. Дийнахьа кхайка хиннав из, бийсанна кхайка хиннав из. Из воагӀаш бӀаргавайначул тӀехьагӀа лергаш дӀакъовлаш, керта хӀамаш тӀа уллаш хиннаб уж. Ва Нухь, кӀордаваьв хьо тхона хьо, оалаш хиннад цар. Дийнахьа, бийсанна, Ӏуйрийна лувш латт хьо, кӀордаваьв тхона хьо. Оаха тхоай даьлий бутаргбац хьона, оаха тхоай дин дутаргдац хьона. Цул тӀехьагӀа кхайкав-кх из Веза Даьла. Даьлага кхайкаш йоах цо: Веза Даьла, йоах цо, дийнахьа, бийсанна тӀабийхабар хьона аз, йоах, уж нах Ӏа яхача хӀаман. КъайлагӀа аьннадар хьона аз царга, йоах, гучахьа аьннадар хьона аз царга, йоах. Цхьацца нека аьннадар хьона аз царга, йоах. НаӀарга водаш аьннадар хьона аз, йоах. Даьла цаӀ ве, يرسل السماء عليكم مدرارا, дийнахьа, бийсанна шоана догӀа Ӏодехийташ, буц хьатӀайоалийташ, шо кхоабаш вагӀа Даьла цаӀ ве. Аьннадар цар, таганзар цар из де. Веза Даьла, лаьттан букъ тӀа цхьа саг ма виталахь хӀанз. Эггара вахав из. А пайхамара фу йоах: Веза-Воккха хинна вола Даьла, ца ховш леладеш хӀамаш да хьона цар леладеш дараш. Веза Даьла, ма далахь царна Ӏазап. Биталахь уж бовтта, ахарата ден чу хьукам дергдолаш. Цудухьа АллахӀа цӀенде удайташ дола Ӏазап са уммата доагӀаргдац. Лаьтта ага, лаьтта чу хьожа дола Ӏазап доагӀаргдац. Дала сибаташ хувцаш дола Ӏазап са уммата доагӀаргдац. Пайхамара кераста наха бийха къахетамаш тӀехьара къахетам ба из. Цхьаккха ший кулгаца сага хӀама теха хиннавац Даьла элча, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ДӀа тӀема юкъе кӀезига ве элча метте мара. ЦӀен нахаца къахетаме пайхамар хилар. ЦӀен нахаца пайхамар къахетаме хилар. Пайхамар, صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله. Анаса йоах, Мадинате пайхамар хьавеча цун юхе лийначарех ва из. Даьла элча миссел цӀен нахаца къахетаме волаш цхьаккха саг бӀаргавайна вацар сона, йоах. ИбрахӀим яхаш кӀаьнк вар цун. 1 шуи, 1 бутти, 2 бутти 10 ди аьннараш ба, 1 бутти 20 ди аьннараш ба. 3 бутт балалехь, 2 бутт баьлча веннав цун из. Из леча лазара уллаш хана пайхамаро хьаийца, кара Ӏо а вала, пайхамара кара са а даьннад цун. Велхаш вагӀар, йоах, пайхамар, бӀаргех хий оахаш асхьабаш. «Я РасулаллахӀ», — аьлар, йоах, цхьан сахьабечо, — «фу дергдар? Тхога ма делха ма аьннадар Ӏа, сабар де ма аьннадар Ӏа». «Ер-м лакха волча Дала бусалба сага дега чу оттабаь къахетам ба», — аьлар, йоах, пайхамаро. «Везан Даьла, хьа кхиела тхо раьза да хьона. Везан Даьла, Ӏа тӀехьа тхо сагот, тхо сабар деш да хьона. ИбрахӀим хьо дӀавалара сагот деш да хьона тхо», — аьлар пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи. Иштта къахетаме вар пайхамар. Маьждиге нахаца хьехам беш вагӀаш хана, йиӀий воӀ Хьасан, Хьусен хьатӀавеча, хьаийце Ӏокарахоавора цо из наха юкъе ше вагӀашехь. Хийла имам этта наха хьалхавена ламаз деш латташ хана, цун йиӀий йоӀ зӀамига йиӀиг хиннай из, из гиъхоаяь ламаз дир цо, сужуде вазаш хана хьаийце Ӏооеш, юха хьагиъхоаяь, иштта къахетаме вар из цӀен нахаца, иштта къахетаме вар цӀен нахаца. «ورحمته صلى الله عليه وسلم بالصبيان واليتيم والأرملة والمريض وغيرهم». Пайхамар, дӀа мар воацаш бисача истий, да воацаш дисача дезал, да зӀамига бераш, кхы болаш бола нах, къе саг, унахочунга, цар хӀаранеца къахетаме хилар. Юрта чакхвалаш хиннав пайхамар, унахо мел волча сага чуотташ, къе сагага хьожаш, хӀама эша сага луш, доацачунна шийгара, сона декхар хьатӀа а хьожаде, хьаэца, оалаш хиннад цо. Цхьан дийнахьа цхьа саг венав: «Я РасулаллахӀ, хьалха хӀама йоацаш дисад тхо, хӀама да тхона». Шин дийнахьа яа хӀама яанза вагӀаш пайхамар хиннав цу хана. «Далахь хьона, Дала хӀама дац сога. Хьанехк деш базар дӀа а вахе, цигара хьайна езар дӀахьу. Со ӀотӀаязвергва Ӏа, Мухьаммада шота ӀотӀаязде Ӏа, аз тӀехьа сай акхаш дӀатоаккхаргда из». «Я РасулаллахӀ, хӀана ю Ӏа из лакха волаш из хало?» — аьнна хиннад Ӏумаро. «ХӀана ю Ӏа, да мичад хьога? Дала бехк боаккхаргба мичаб хьох?» Лакха волча Дала къахетам вайта ва ший наха. Къахетаме болчар мара Дала къахетам бац. Цхьан къамаьлага аьнна хиннад пайхамаро: «إنما أنا رحمة مهداة». Со-м АллахӀа шоана байта къахетам ба шоана. Даьла къахетам яхар дий, со ба шоана из, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Лакха волча Дала дукха аяташка хастам баьб из: «لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم». Лакха волча Дала доккха дика даьд бусалба наха, йоах Дала. Боккха къахетам баьб цо царех, хӀана, царна юкъера пайхамар вайтав цо хьа, Даьла аяташ царна дӀа а дешаш, къинойх, воча хӀамах уж цӀенбеш, Даьлагара царна къахетам беш пайхамар вайтав шоана Дала. ТӀаккха селашка Дала шоана байта пайхамара къахетамашта юкъера къахетам ба шоана со, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва цунна: «جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цхьа Ӏарбех саг вера, йоах, пайхамар волча. Ӏарбех аьлча, дӀа юстара юрташка багӀаш бола, лоам бахаш бола Ӏарбий, цхьа шогах, шийла хиннаб уж. «Я РасулаллахӀ, — аьлар цо, йоах, — пайхамаро цхьан къамаьлагахь кӀаьнк Ӏокарахоаваь барт баьккха хиннаб ший, йиӀий кӀаьнк, виӀий кӀаьнк. Берашта барташ доахаш хьестаб оаш, валлахӀи, цкъа сай бера барт баьккха бац аз-м», — аьлар цо, йоах. Цига пайхамаро аьлар, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам: «أو أملك لك أن نزع الله الرحمة من قلبك». Дала хьа дега чура къахетам дӀабаьккхача аз фу дергда хьона? ХӀанз Дала хьа дега чура къахетам дӀабаьккхача аз фу дергда хьона? ХӀанз бераш дукха дезар, бер хьастар, из къахетамашта юкъера къахетам ба. Цхьаькха метте пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ший воӀ Хьасан, йиӀий воӀ Хьасан Ӏо а хоаваь, карахоаваь, вагӀаш вар пайхамар: «اللهم إني أحبه فأحبه». «Везан Даьла, ер воӀ Хьасан дукха веза сона. Везан Даьла, дукха везалахь са йиӀий воӀ Хьасан», — аьнна, Даьлагара дуӀа дора цо. Иштта къахетаме вар. Хьайбашца пайхамар къахетаме хилар кхы меттел. «ودخل يوما بستانا لرجل من الأنصار». Имам Ахьмада дийца хьадис да из. Цхьан дийнахьа ансараш яхар Мадинатера Ӏарбий цхьан беша дӀачуваьлар пайхамар, хурмай беш яр из. «فإذا فيه جمل», инкал латтар цу чу. «فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حن الجمل». Пайхамар бӀарг вайнгехьа, хьатӀаена бӀаргех хий Ӏодахар цу инкала. Лергашта тӀехьашка кулг хьакхар цунна пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам, сецар из тӀаккха. ТӀаккха пайхамаро аьлар: «من رب هذا الجمل؟» Малув укх инкала да? Хьан я ер инкал? «فجاء فتى من الأنصار». «Са я из, я РасулаллахӀ», — аьнна, цхьа зӀамсаг хьатӀавера ансарашта юкъера. Пайхамаро аьлар: «إنه شكا لي», кадар яр сога хӀанз. Укхо, йоах, Ӏа ший меца а лелаю, дукха белхаш дайта, йоах, укхо. Ер болх ма белахь хӀанзчул тӀехьагӀа, меца ма лелийлахь, укхунна цамогаш бола совнагӀа мухь укхунга дӀа ма бахьийталахь, аьлар пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Цхьаькха метте: «وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحذر من أن يفجع الإنسان الطيور بأولادها». ДӀа коа дагӀаш долаш да оалхазараш, котам хӀама а, уж кхера ма де, лелха ма де, чух ма де, яхаш, из моттиг еш вар из. Цхьаькха метте аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من قتل عصفورا عج إلى الله يوم القيامة يقول: يا رب إن فلان قتلني عبثا». Яа аьнна доацаш, дунен пайда доацаш, саготал хьазагӀа дийна волаш вола саг, кхоана доагӀача къематдийнахьа тӀалаткъа да шоана Даьлагара: «Везан Даьла, саготал укхо дийнадар хьона со, чӀир хьаяь сона», — аьнна. ХьазагӀа тӀехьа саготал да ма делаш, оалаш вар, иштта наха даӀват деш, иштта из моттиг еш вар пайхамар. А нах мишта боабеш хиннаб цу бераш, мичахьа доадаьд пайхамаро. ХӀана аьлча, кераста наьха бераш тӀа ялсмала чудахад, йоах пайхамаро. ХӀана аьлча Дала цхьаккха хӀама Ӏоттала доацаш да, цӀена долаш да оамал бер. Цудухьа из бусалба дин, ислам яхаш долаш да хӀама, Даьллахь, нийса хӀама дац укх исламо кхайкадеш дар. ХӀана аьлча акхар пайхамаро хьалеладаьр ер да яхаш, бусалба дин иштта даккха гӀертар цхьацца мунафикъ наьха хӀама да, бусалба дин иштта цӀена да. Бусалба дин къахетам, моаршо яхаш дена тӀа. Къахетам, моаршо мара бусалба дино кхайка хӀама дац. ХӀана аьлча лакха волча Дала: «لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم», — йоах Дала Къуръан чу вайга. Ва нах, ва са лаьш, цхьа нах вокхарел дикагӀа ма хеталаш. Шоана муха хеташ бараш бий, вокхарел дикагӀа хила тарлу шоана Даьлагара. Цхьаккха нах вокхарел тӀех ма хеталаш, хьай нахал дукхагӀа дикагӀа ма хеталахь. ХӀана аьлча курсант волаш вола саг аз ялсмала дӀачувохийтаргвац шоана. Малав курсант вар? Ший нахал тӀех хетар. Ший нахал тӀех хетар. Саг Ӏовдал хилар кхоачам ба шоана шийх вӀашагӀ хилар. Шийх вӀашагӀ хилар яхар фу яхар да? Со морг кхы малав, аз ца дер хьан ва дергда, со мо дика къонах кхы вий яхаш. АллахӀо цхьан лайна дика де лайра, йоах пайхамаро, ший дегӀа мел дола гӀалат бӀаргадайта Дала. Цу нахаца бала хилац цхьа. Дала цунна зе де лайча-м, Дала ший дегӀа пурдув техе, даим наьха гӀалаташ лехаш, хьанех даьча ер даьд, хьанех даьча ер даьд. Из-м Дала вайга ма де аьнна хӀамаш тикхар хӀама да. ХӀана аьлча: «من تواضع رفعه الله ومن تكبر وضعه الله», — йоах пайхамаро. ӀотаӀар вий, Дала хьалакхвоаккхаргва шоана. Шийх воккха хийца вар, шийх зӀамига хийтар. А Къуръан чу вайга Дала хьехаш никъ: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Даим къинтӀера воалаш хилалахь, я РасулаллахӀ. Хьайна Ӏоттар яьчоа, хьайна неппар яьчоа, хьайна бехк баьккхачоа, доагӀаш аьнначоа, ца доагӀаш аьнначоа, Дала, пайхамаро яхар нийсдар да алалахь, ер да деза, ер нийса да вайна. ЖахӀил наьха даьча хӀаман, дин ца довзаш, кӀезига Ӏовдала наха хӀама даьча хӀаман яхье ма валалахь, царна къинтӀера валалахь. Бусалба дино хьахьехаш йола оагӀонаш тӀехьара оагӀув из я. Дала-м кераста нах боабе йоахац. Дала-м Къуръан чу йоах: «لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم والله يحب المحسنين». АллахӀо шуга-м аьнна дац, йоах Дала, шо доадеш боацаш, шо коара арадоахаш боацаш, шугара хӀамаш хьайоахаш боацаш, машаре болаш бахаш бола кераста нах бий, царца гӀулакх ма леладе, царца дика ма хила аьнна дац. Даьла дика хӀама деш болча нахал маьл лургболаш ва. Царца Ӏа леладеча дикача гӀулакхах, дунен гӀулакхах дика хӀама, йоах Дала. «إنما ينهاكم عن الذين يقاتلوكم». АллахӀо шуга гӀулакх ма леладе аьннад, шуца тӀом беш, шун коа чу ухаш, шо доадеш болча кераста нахаца, царех лата а веза, царца тӀом бе а беза, юха баха беза, хӀана, зулам деш боахкаш Дала ен йоаца бокъо я из. Амма бакъда, шийга да, Даьллахь, я РасулаллахӀ, е сай дин леладеш вахаргва со, дунен чу шунца машаре хургва со яхаш вола кераста саг пайхамар вувцаш хиннав-кх. Бусалба дино вувц из тахан. ХӀана аьлча бусалба дин эггара лакхагӀа дола гӀазот малагӀдар да? Далеи пайхамарои яхаш долаш дола хӀама нахага дӀаалари, Къуръанах нах кхетабари. Цудухьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара безагӀа болча нахах, эггара тӀех болча нахах, Дала хьакхеллача нахах саг хиннав. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, эггара хьалха пайхамаро дийша долаш дола хутбаташта юкъера хьехам ба. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الرائد لا يكذب أهله», — йоах. Наха хьалха мел латташ вола саг вий, йоах, уж нах дукха безаш, цӀаккха царна тийша болх а, цӀаккха царга харцо ца ювцаргьяц шоана. «والله لو كذبت الناس جميعا ما كذبتكم», валлахӀи, масса болча наха аз оапаш бийцар, шоана оапаш бувцаргма бацар аз, йоах пайхамаро. «ولو غررت الناس جميعا ما غررتكم», масса бола нах аз Ӏехабича, валлахӀи, шо Ӏехадергма дацар аз, йоах пайхамаро. «والله الذي لا إله إلا هو إني لرسول الله إليكم خاصة». Къурайш тайпа гулдаь, Маккера нах гулбаь, уж кераста нах гулбаь, йоах цо, царга йоах цо из. ВаллахӀи, йоах, Дала къаьстта шуга вайтав со, йоах, къаьстта шуга. «وإلى الناس», цул тӀехьа масса болча нахага. Эггара хьалха шуга, цул тӀехьа масса болча нахага ма вайтав со. Укх Даьла лаьтта мел вола саг Ӏехавича, шо Ӏехадергмаш дар аз тӀаккха, йоах пайхамаро. Се Даьла элча ца хилча, ва со, адмаш дар аз Даьла элча, йоах пайхамаро. والله لتموتن كما تنامون. ВаллахӀи, аз Даьлах дув буъ шоана, йоах пайхамаро. Бийсанна Ӏадийший тхьовсий шо? Тхьовс. Иштта довргда шо. Хьо Ӏовижар белгало я хьона Дала, хьо лергволаш хилара оттаяь. ولتبعثن كما تستيقظون. ВаллахӀи, махьшаре хьадийнде хьагӀовттадергда шо, Ӏуйрийна шо хьасомадоалаш санна. Из моргга да шоана из, йоах пайхамаро. ولتحاسبن بما تعملون. Оаш мел леладаьча хӀаман АллахӀо бекхам баь хьисап дергда шоана. ولتجزون بالإحسان إحسانا وبالسوء سوءا. ВаллахӀи, дика хӀама даьча сага Дала дика бекхам лургба шоана. ВаллахӀи, во хӀама даьча сага Дала во бекхам лургба шоана. Ши хӀама мара дац шоана из: وإنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. Даим йолаш я ялсмале, е даим йола жожагӀате мара кхоалагӀа хӀама дац шоана цигача. Дала со вайтав шоана: لا إله إلا الله. Ма боабе нах. ВӀаший товсале хила. يد الله فوق الجماعة. Шо тоабанца вӀаший хуле, Даьла шоана гӀо деш ва шоана. واعتصموا بحبل الله جميعا أيها المؤمنون. Боккъал Даьла мушах товсале. Цхьан наькъа тӀа хила, цхьа вежарий хила хьай бусалба нах, аьнна, уж наькъаш хьийхад пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха метте йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара пайхамаро Ӏадика ювцаш хинна даь къамаьл оал цох, Ӏадика ювцаш хинна даь къамаьл оал цох. يا أيها الناس, хӀай нах, йоах пайхамаро, اسمعوا قولي, хӀанз цу къамаьлга ладувгӀалаш, йоах. فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. ВаллахӀи, хӀанз ер шу дӀадаьларе, кхы вай вӀашагӀкхетаргдий сона хац шоана, йоах пайхамаро. Хьажол де масса болча мехкара нах хӀама баьхка бицарг, массанега йоах цо из. ТӀаккха йоах пайхамаро: أيها الناس, ва нах, إن دماءكم, шун цӀийнаш, وأموالكم, шун бахамаш, وأعراضكم, шун сийнаш, حرام عليكم إلى أن تلقوا ربكم كحرمة يومكم هذا وكحرمة شهركم هذا. ВаллахӀи, шун бахамаш, шун цӀийнаш, шун сийнаш да, йоах пайхамаро, Дала хьарам даьд шоана, йоах. Къемат ди хьадаллалца, АллахӀа шо духьал кхетталца, укх Маккан чу хьажол дехка Ӏарафате латташ волча сага Дала хьарам даьча тайпара. Дайла, хьажол дехка дӀа а ваха, Ӏарафате дӀаэтта латтача хана цу Маккан юкъе сага зулам де йиш яр хьа? Даьла везар, укх Даьла лаьтта цхьа метте йиш яц хьа цига мо мара. Иштта хьарам да хьона из, йоах Дала, АллахӀа шо духьал кхетталца. Ма делаш зулам. Пайхамаро эггара доккха даь васкеташта юкъера васкет да из. Цига йоах пайхамаро, Далла духьал кхетаргда шо, йоах. فيسألكم عن أعمالكم. Дала оаш леладаь хӀамаш хоаттаргда шуга, йоах пайхамаро. فمن كانت عنده أمانة فليؤدها إلى من ائتمن إليها، عليها. МоллагӀа саго хьога цхьа хӀама хьалой, лораелахь, аьле. Йизза юха дӀалелахь, тийша болх ма белахь. وإن كل ربا موضوع. Ва нах, йоал юаш хиннаб Ӏарбий даим, цу йоалаца къе саг дий хьона, хьадала аьттув боацаш висача, бахам дӀа а бахье, аракхеце миссел лувш хиннав. Бусалба дино хьарам яьй шоана йоал, йоах пайхамаро. Эггара хьалха аз Ӏодоаккхаш дола декхар да, сай даь-воша Ӏаббаса декхар да шоана, йоах пайхамаро. Ӏаббаса йоал хьаелаеш нах барий, бар, ела езачун. Декхар со къинтӀера ваьлар шоана. Декхар тахан дийнахьа денз хьарам да шоана. ХӀана, эггара тӀехьара пайхамаро Ӏадика ювцаш хинна даь къамаьлашта юкъера къамаьл да из. ХӀанз цудухьа пайхамаро хьахьийха йолаш йола оагӀув даим цӀена оагӀув, нийса оагӀув, бусалба наьха чӀоагӀо йолаш йола оагӀув, къахетама оагӀув хиннай. Пайхамара дегӀах даьхка долаш дола куцаш дувц асхьабаша. Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, эггара дукхагӀа пайхамара куцаш дувцаш ши саг хиннав. Царна юкъера цаӀ ХӀинда яхаш Хадижата воӀ ва. Пайхамарга из Хадижат йоагӀача хана, кхычахьа маьре а хинна, из ХӀинда яхаш зӀамига кӀаьнк волаш хиннав из. Пайхамаро из йоалаеча хана цун цӀагӀа хьалкхийнав из. Цо зӀамига волча хана денз, 25 шу даьннача хана денз Даьла Элча вовзаш ва из тӀаккха. Цун Ӏахар, цун хьагӀаттар, цун сибат, цун бурал, масса долаш дола хӀама. Цудухьа كان وصافا لرسول الله. Хьасана йоах из, са наьна воша ХӀинда варий, йоах. ЧӀоагӀа Даьла Элчан куцаш ховш вар из, йоах. Хаьттар аз цунга, йоах, цхьан дийнахьа, мишта вар Даьла Элча, ХӀинда? ДегӀа сибат мишта дар цун, Ӏахар, хьагӀаттар мишта дар цун, нахаца оамал мишта яр цун, шиъар мишта воаллар из, вувц сона из. Вийцар цо из, йоах, ХӀинда. Аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يذم أحدا ولا يعيبه ولا يطلب عورته ولا يتكلم إلا فيما رجا ثوابه. ВаллахӀи, цӀаккха цхьан сага юхь-духьал из саг белгалваьккхе, из во мог веже, цох бехк боаккхаше, Ӏоттар еш вацар пайхамар. Цо къамаьл духьа, маьл хургболаш дола хӀама, дика хӀама мара багах хьаараоалаш вацар. ЦӀаккха сага гӀалат лохаш вацар, дӀакъайла хьож мара. ДӀакъайлахь йиш йолаш йола гӀалат ло, къайла хьора цо. Цхьан саго хӀама деш маьждиге дӀаэтте, оалар цо, цӀи ца йоаккхаш: Деллахь, цхьа нах ба иштта хӀамаш леладеш. Деллахь, сенна леладора цар из? Е бокъо мичай цу тайпара хӀама леладе? ДӀадаккха деза шоана из хӀама, оалар цо. Хьанехк де саг го, алацар цо. Е хӀама хӀанна леладу Ӏа, аьле, сагага алацар цо. ДӀа во хӀама деш тӀакхаьчача, хьавале, во хӀама ма де, алар мара. Саг белгалваккхац, иштта вар из. كان أشد حياء من العذراء في خدرها. ЧӀоагӀа эхь хеташ вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, да, даьна-наьна цӀагӀа ягӀа, кхелаташ йолча йиӀиг эхь хеташ хул наха юкъера ара яьлча, куцан кхулаш Ӏарбаш. Цу сахьте цӀий лу из, цу тайпара эхь хеташ вар Даьла Элча. Пайхамара цхьа ца дезаш, раьза воацаш хӀама нийсделча, бӀарахьежача ховра тхона. Хьажа юккъе пха цӀий чу оттар цунна, басилг цӀий лора цунна. Ховра тхона пайхамар цу балха раьза воацилга. Хьаалацар цо из. Цхьацца долча хӀаман да, Ӏадаташка латташ да хӀама, оамал кхыдар-кхыдар, ца деза хӀама нийсделча, сабар дора цо, но дӀа бӀарахьежа раьза воацилга-м ховра тхо, пайхамар раьза воацилга ховра. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يحب التيامن في أموره. Даим ше леладеш дола хӀамаш аьтта оагӀув хьалха боахар цо. Цо ламаз эца ха йий, аьтта кулги, аьтта ког хьалха булар цо. Барзкъа тӀадувхаш хана аьтта пхьарс хьалха чубоаккхар цо. Маьче тӀаювхаш хана аьтта ког хьалха чубулар цо. ЦӀагӀара аравоалаш хана аьтта ког хьалха арабоаккхар цо. Маьждиге чувоалаш хана аьтта ког хьалха чубоаккхар цо. Ам бакъда, цхьа бӀехача моттиге водаш хана аьрда ког хьалха боаккхаш хиннаб цо. Ламаз эца араволаш аьрда ког хьалха боаккхаш хиннаб цо. А цхьа дикача моттигера дӀааравоалаш хана аьрда ког хьалха боаккхаш хиннаб цо. Цудухьа маьждигера аравоалаш хана аьрда ког хьалха болаш аравоалаш хиннав из. ХӀана аьлча аьтта оагӀув дукхагӀа бусалба болаш цо езача моттигера. Цудухьа маьждиге чувоалаш хана аьрда ког хьалха чубоаккх Ӏа, а аравоалаш хана аьрда ког хьалха арабоаккх Ӏа. كان يعجبه الدباء والذراع ويعود المرضى ويقبل الهدية ويكافئ عليها ويعيد الكلام كلمة ثلاثا. Пайхамар ябакх чӀоагӀа дукха езаш вар. УстагӀа хьалхашкара тӀа дукха дезаш вар. Малла унахо волча хьажа водар из. СовгӀата енна хӀама хьаэцар цо, цӀаькхаза цу сага совгӀат юхалора цо. ХӀана аьлча хьона совгӀат денна хьа лерхӀам баьбий, цхьан саго баьб. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أحسن إلى من أحسن الله إليك. Хьайна дика даь саг вий, дика юхаделахь цунна, гӀулакх делахь. СовгӀат денначоа совгӀат юхалелахь, зӀамига денна а, хьайга деце баркал алалахь цунна, дуӀа делахь цунна, бекхам баьчарех ва хьо. Иштта из болх лелабора цо. Цо къамаьл ду ха йий, шозза, кхозза дош юхаоалар цо. ДикагӀа дӀакхетадолаш. Саг цунга йист хилча, лерг дилли цунга ладувгӀар цо. Мел зӀамига саг из вале а, мел хийра саг из вале а, Деллахь, со теркал ванзар-кх цо, аьнна хетаргдоацаш, лерг дилли цунга ладувгӀар цо. Ваха-ваха хьо цун юхе Ӏохайча, йоах асхьабаша: Деллахь, сол чӀоагӀа укхунна дукха везаш саг ва, Даьла лаьтта цхьаькха вий хьох, аьнна хетар тхона, йоах. Элчан асхьабашта юкъера цхьа саг хиннав, чӀоагӀа пайхамар дукха веза саг ва из. ТӀаккха сол чӀоагӀа пайхамаро шийна лелабеш лерхӀамца ваха, хаьттар аз, йоах: Я Расулаллахь, со ва дикагӀа, е Абу Бакр ва? Абу Бакр ва-кх, аьлар цо, йоах. А со веза хьона дукхагӀа, из веза хьона, из веза шийна, аьлар цо. ТӀаккха сол чӀоагӀа пайхамаро шийца лелача гӀулакхах ше эггара везагӀа дукхагӀа веза метта хиннад цунна. А Ӏумар ва дикагӀа, со ва, Ӏумар ва-кх, аьлар цо, йоах. Кхы хаьттанзар аз, кхы а дукха бийса хургбар цо сога, йоах цо. Амма бакъда цо хьоца леладеш дола гӀулакх дий, иштта чӀоагӀа ӀотаӀа, къахетаме хулар из. Иштта маьрша хулар, иштта чӀоагӀа оагӀув хьалоацар цу сага. Цу тайпара къахетам болаш, оамал ший дегӀа йолаш вар-кх Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Ӏайшата йоах цун сесаго: Я Расулаллахь, цхьа саг ва хьанехк дар, вицаг, аьлар ше, йоах, кхайкаш. Хьачувайта, во къонах да ва из, аьлар, йоах, пайхамаро. Из хьачувеначул тӀехьагӀа геттара цу тайпара, цу тайпара саг, кхы дика саг хургвий хьо, аьнна хеташ, гӀулакх лаьца, магӀа ваьккха, оамал лелар цунца пайхамаро. ДӀавахача хаьттар ше: Я Расулаллахь, тхьовра-м из болх ма аьннадарий Ӏа, хӀанз Ӏа цунна лелабаь болх? Наха юкъера эггара во саг малув хой хьона, аьлар пайхамаро. Хьа багенах кхераш нах юстарбувлаш вола саг вий? Даим ежа Ӏоттар, Ӏа доахаш да бехкаш, Ӏа деш да моттиг, цох нах юстарбувла саг вий? Наха юкъера эггара во саг ва хьона из. Нахаца кӀаьда хила веза, нахаца мерза хила веза хьона, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу къамаьлах Ӏаламнаха, Деллахь, во къонах ма аьннадий, цунгахь цхьа во куц долаш хилар белгалдаьккхад цо, во хӀама леладеш хиннав из, масала. Цо йоах Ӏаламнаха: даим цхьа во хӀама леладеш вола саг вий, е во хӀама леладу цо, Деллахь, дика саг вац цо, цхьа хӀамагахь алар, из гӀийбат дац хьона, йоах. Наха юкъе гӀордаьнна леладеш дола куц, амма бакъда хьайна ха а ховш, наха ца а ховш, цунгахь дола во хӀама къайладахьа декхар ваьв хьо Дала, къайладахьа декхар ваьв хьо Дала. كان أحسن الناس وجها وأحسنهم خلقا. Сибата цул хозагӀа саг вацар. Сибата цул хозагӀа саг вацар. Анаса йоах: цхьан дийнахьа пайхамарца вар со, къаьга бийсар, аьжий этта бутт бар. Пайхамара юхьа бӀарахьежар со. Деллахь, да, бутт ба хьогӀ чӀоагӀа къегаш, хозагӀа, пайхамара юхь я хьогӀ. Валлахьи, пайхамара юхь хозагӀа лепаш ма яр, йоах цо. Иштта Дала нуре хьакхелла вар из. Геттара лакха вацар, лоха вацар, юкъера дегӀа лакхагӀа вар, шера белаж йолаш вар, шера накха болаш вар, накхеи чеи цхьатарра йолаш вар, дизза бурал долаш вар, маьже йизза, дулх дизза долаш вар. Цу бурал деча хана атта дизза хулар, цхьа гун тӀа хьатӀавоагӀаш санна, массий дай хулар. Тхо тӀехьакхе гӀерташ геттара кӀаьдлора тхо цхьайолча хана. Из юхавирзача, цӀаккха корта хьаберзабеш вацар, вуззий дегӀ юхадерзадора цо саг кхайкачул тӀехьагӀа. Иштта оамар йолаш вар пайхамар. Пайхамар кӀай бос болаш вар, кӀеззига цӀий бос ийна волаш. ВӀашагӀкхийтта бӀаргацӀацкъамаш дар цун, иштта герга а долаш, ам бакъда укх юккъе гӀолла пха а бодаш, до конца вӀашагӀкхийтта доацаш, эгӀазвахаш пха хьагучабоалар. Лакхе дукъ дагӀаш санна а йолаш, дукъ дагӀаш а йоацаш, зӀамига Ӏохьайза мераж яр цун. ДӀатӀахьежа цхьа дукъ дагӀаш санна хетар, но хьадика хьежа дагӀаш дацар. Эггара маӀача сага хозагӀа дола куста из. Лоа мо кӀай цергаш яр цун, е хьалхашкара ши царг зӀамига хийра яьнна яр, цо къамаьл духьа нур хьаара ухар цун цергашта юкъера. Кхоттаяь маж яр цун, кхоттаяь маж яр цун накха тӀа Ӏоотташ. Мос кӀаьда яр цун чӀоагӀа, хьайза а яцар, шаьра а яцар, дӀайиллача оагӀорахьа дӀа-хьа йодар. Цо Ӏохийцачул тӀехьагӀа иштта лерга, аханга Ӏоотташ хулар, пхьакӀоага Ӏоотташ хулар цун мос. Кулг кӀаьда долаш вар из, тӀоара юкъ шера йолаш вар из. Цу кулга хьалаьцача хоза хьаж дӀаялацар. Цун хьоцарал хозагӀа хьаж йоагӀаш цхьаккха хӀама яцар. Иштта вар из пайхамар, йоах цар, صلى الله عليه وآله وسلم. أحب الألوان إليه الخضرة، وأحب التمر إليه العجوة. Духара, баьццара духар чӀоагӀа дукха дезаш вар пайхамар. КӀай духар эггара хьалха доахаш вар пайхамар. А хурмашта юкъера керда хьаяьнна йолаш йола хурма миссел цун дукха езаш хурма яцар. Дара ишчам бар цун. أحب الشراب إليه الحلو البارد. Эггара пайхамара дукха дезаш хинна долаш дола малар шийла компот яр. Къаьстта да, хурмаш керда хьаяьннача хана хурмаш чу а дайза, цох яь компот молаш, из дукха езаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. أحب الفاكهة إليه الرطب والبطيخ. Пайхамара сомашта юкъера эггара дукха безаш бола сом моча хурмаи, керда хьаяьккха харбаза пастеи. Уж ши хӀама чӀоагӀа дукха езаш вар Даьла элча, صلى الله عليه وآله وسلم. أحب الدين إليه أدومه. Пайхамаро саго леладеш дола Ӏибадатеи, даим цо леладер дукха дезаш вар, кӀезига дале а. ХӀана аьлча пайхамаро оалар: саго хьалеладеш долаш дола Ӏамалашта юкъера АллахӀа эггара дукха еза Ӏамал малагӀа я хой шоана? Ӏа даим лелаяр, мел кӀезига яле а. Вирдаш оал вай царех. Да, вирд да, Ӏа даим лелаш да Ӏамал, из вирд да, Ӏарбий дош да из, даим цхьан хана чу Ӏа беш бола цхьан тайпара болх яхилга да хьа из. АллахӀа дукха езаш я шоана цу тайпара Ӏамал, оалар цо. كان رسول الله, Даьла элча вар, إذا أتي بباكورة الثمر وضعها على عينيه ثم على شفتيه. Керда сом хьа ма латтинге, цу сахьте сом хьа а баьккхе, эггара хьалха цхьаккха сагага баа тиллалехь, пайхамар волча боагӀар уж: «Я РасулаллахӀ, сом хьабаьннаб тхона, баа ер Ӏа». Цига пайхамаро ши бӀаргий тӀа хьатӀаоттабора из сом, цул тӀехьагӀа бордаш тӀа хьатӀаоттабора из сом. ТӀаккха оалар цо: «Веза-воккха хинна вола Даьла, ер ниӀматаш дӀадолалуш йола ха бӀаргагойтий Ӏа тхона? Веза Даьла, ер сом чакхбоалаш йола ха бӀаргагойталахь тхона». ТӀаккха эггара зӀамагӀа дола бер хьадоаладе аьле, хьа а доаладе, цунга буийтар цо из эггара хьалха. Иштта нахаца цхьана кӀаьда, нахаца боча, моллагӀа йолаш я оагӀув. Маккан чу пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, эггара чӀоагӀа из араваккха гӀерташ йола ха йий, шоай лораде дезаш дола ахчеи дошуи хӀама пайхамара цӀагӀа дӀаехкар цар. Ве аьнна кӀийлен хайша багӀача хана, бийсанна ара а ваьнна, Ӏаьлага аьннадар цо: «Са цӀагӀа ядача хьанехк да, хьанехк да сага хӀамаш я хьона, дӀа а яхье, хӀаранега дӀалелалахь». Ше ве аьнна кӀийлен багӀача наьха хӀамаш яцар уж. Иштта къахетаме, тешаме вар пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха наха къинтӀера валаш хилар пайхамара из миссел чӀоагӀа дацар. Сумамат яхаш цхьа саг хиннав, чӀоагӀа пайхамара духьал зулам даь, цхьа чӀоагӀа аьрдагӀа саг хиннав из, цхьа дош долаш, наьха лерхӀам болаш саг хиннав чӀоагӀа. Лоташ, тохаш, хӀама йоаккхаш, чӀоагӀа зе даь саг хиннав из. Лаьцав уж пайхамара асхьабаш, лаьца, Мадината юххе хьа а воалаваь, дӀавихкав цо, маьждига юххе бӀоагӀа дӀавихкав цар из. Цига пайхамаро цхьан дийнахьа араваьлар, пайхамаро йоах: «ماذا عندك يا ثمامة؟» Сумамат, йоах, хӀанз фу ях Ӏа? Цига йоах Сумамато: «والله, Мухьаммад, йоах, Ӏа со вуй, йоах, цӀий хьарчар-м ва Ӏа, воагӀар ва Ӏа. Ну, Ӏа дӀахеце, баркал аргдар дӀа а хец Ӏа». Из яхаш хӀама ца оалаш дӀавахар, йоах, пайхамар тӀаккха. ШоллагӀа дийнахьа Ӏуйрийна хьаараваьлча хаьттар, йоах, пайхамаро: «Сумамат, хӀанз фу ях Ӏа? Уйла яй Ӏа сийсар?» «Селхан хьога аьннар ях аз, йоах. Ӏа вуй, цӀий хьарчар е чӀир йоалар ва Ӏа. Ӏа дӀахеце, баркал аргдар дӀа а хец Ӏа». Цу дийнахьа хӀама аьннад цунга, йоах, пайхамаро. КхоалагӀа дийнахьа хаьттар цунга, йоах, пайхамаро: «Сумама, хӀанз фу йоах Ӏа?» «Даьла керда ӀотӀакхийтта хӀама дац», — аьлар цо. «Ӏа вуй, цӀий хьарчар ва Ӏа, хьона доккха зе даьд аз, дукха хьа нах боабаьб аз. Царех хӀара асхьаб из вувргволаш ва, пайхамар пурам хьаделча, ший кулгаца, иштта из дагавоаллаш. «Ну, Ӏа дӀахеце, баркал ала долаш вола къонах да-м хеций Ӏа». «Далел хьа а ваьшта дӀахецалца», — аьлар пайхамаро. ДӀахийцар цар из, ший ма вудда гаьнаш тӀа кхийтта иккхар из, йоах, асхьабаша. Ваха-ваха цига лийча а лийча, керда барзкъаш хийца а хийца, хьа а вена: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», — аьлар цо. «Я Мухьаммад, — аьлар цо, — валлахӀи, Даьлах дув буъ хьона ший. ما كان على الأرض وجه أبغض إلي من وجهك. Тахан ди хьадаллалца хьа юхьал гоамагӀа йолаш йола юхь укх Даьла лаьтта сона яцар хьона. Аз Даьлах дув буъ хьона. فقد أصبح وجهك أحب الوجوه كلها إلي. ВаллахӀи, тахан хьачул дукха еза юхь сона укх Даьла лаьтта цхьаккха ма яц. ВаллахӀи, Даьла элча, хьа динал гоамагӀа долаш дин ма дацар сона. ВаллахӀи, тахан хьа динал дукхагӀа дезаш дола дин ма дер. Аз аьнна ма аьннадарий хьога? Ӏа дӀахеце, баркал адар дӀахец аз хьона. ВаллахӀи, тахан дийнахьа денз царна хьа кӀий фигге, мукх фигге Ӏочубаьб бац Макке, цар иман диллалца», — аьлар цо. Воккха таро а йолаш, аьла а волаш, йоккха ший моттиг йолаш саг хиннав из. Цул тӀехьа пайхамар волча баьхкаб из: «Я РасулаллахӀ, тӀом беш латта керста болх ха я хьона из. Дала дагастхо цунна хьа». Шийна тӀом беш латтача хана тхьовра Ӏайха царна тийна долаш дола хӀама дӀателац царна, аьннад цо пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи. Иштта пайхамар къахетаме хилар керста нахаца, шийна тӀом беш боахкаш болча нахаца царна. ХӀана аьлча Даьла элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихӀи ва саллам, моаршо йийхачоа моаршо луш хиннав, оагӀув бийхачоа оагӀув луш хиннав. Цудухьа йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихӀи ва саллам: «إنما أنا رحمة مهداة». Лакха волча Дала шийна баьха къахетамашта юкъера къахетам ба хьона со. Дала сона цхьа салот диллача сага 10 салот дул шоана. Сона салот дилла волаш волча сага кхоана долча къематдийнахьа шафаӀат дергда аз. Хьаста тӀа хьежаргва со. Са хьастара цӀагӀа хий манн волаш волча сага кхы хьогал яхаш йола хӀама фу кхетарг яц шоана, яхаш, дийнахьа, бийсанна, Ӏуйранна, сайранна пайхамар велхаш лаьттав. Цхьан дийнахьа Ӏайшата, йоах, ше волча бийса йоаккхаш аргӀа яр, йоах, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ӏайшата аьлар цо, йоах: «Маьнге тӀа Ӏа вижача, Ӏа пурам лорийта ховзар сай АллахӀа Ӏибадат дергда ма дарий ший». «ВаллахӀи, Даьла элча, хьона юхе Ӏе чӀоагӀа чам ма бар са. Но амма бакъда Даьла оагӀув котъяккхаргья аз-м, пурам луац хьона», — аьлар ше. ДӀавахар пайхамар. Маьждиге дӀачуяхар ше цунна тӀехьа. Маьждиге вацар. Даьлах кхы а кхы сесаг йолаш ваха ве, чехка ара иккхар ше. Дахьаш Бакъиъ кашамаш дохк цу юхе, цу юхе сужде а ваха велхаш латтар Даьла элча. Ӏа лерге яха ладийгӀар ше: «Веза-воккха хинна вола Даьла, са уммата гешт делахь. Веза-воккха хинна вола Даьла, са уммата къахетам белахь. Везан Даьла, керста волчунга иман далийталахь. Ӏаьса вар меттавала велахь. Ца ховш бола нах ба хьона уж. Ма лелахь царна Ӏазап, Везан Даьла», — яхаш, са хала сужде а этта велхаш латтар пайхамар, йоах цо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва алихӀи ва саллам. Иштта Даьлагара ший уммат дийха а дийхаш, иштта бусалба нахаца къахетаме а волаш, иштта моастагӀашта тӀехьа къахетаме а волаш, Дала хьабайта къахетам ба Даьла элча. Лакха волча Дала из вовза, из веза, цун умматах хила, цунна салот дехка, махьшаре цунца гулдала, дийна долча хана цун наькъа тӀа даха, из вовза. Дала къахетам болда, Дала товфикъ лолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.